Ha toma Maximino Pérez Maldonado, buye ama shade kuhna, shade chashi nginche kuncha. Aha, koma Rita Weshanu, denda nie kante ton, nka. Ye usta bira shasha Rita Weshanu, shide ndunani. Toma ru tokoni tsinye, incha do tasha tengu shadeni ke, keni ton, keni kwaye, keni do tekikon, re shadeni, nu tia ngi wanu ku Tsuki ku dogo kiesha ni diohi toti shisha inkwa shanenu heni dani shanena nu dia tekikon re kiesha ni din huniu shaneni bokon ku tseshi ni tote kikoni siri incha zangatemi ni incha toni zoza mingi wa. Meni ru ni shangi wa. Nu dishi ko incha ka, incha kwa yeke, yuhi, usta kwa dihuni, usta boyeni. Meni incha toni seni nu tuki ndani shani ndasu nu tuki ni zo saki sha incha di cho incha di ncha incha shendi ningu incha di ni tie shin sha incha ni de totu shuen yurhi kieshi ni menu do da mi sha do sha ni ndia ton, nu ndia do go ni ndia, yi ndia ton, ke ni din shadeni, ke ni ye nu, usta shadeni, shade chashi, ton gu shani hie ni na din yurhi ni dogo nu. So a inkua shani da ni sta ni ginchi a ni sengi nu. Usta kua ni yurhi ma shani do a shani ku suki zote shishan. Gobierno de México.